Kẹ ebi ke mavọ, erhọn ke vwo nyo, nẹ ọmọ kpa mi ọkpọchẹ. Kẹ ihworakpọ ri vwo oka uruemu rẹ eranko herọ, ihworakpọ ri vwo oka uruemu rẹ eranko herọ, e vọnrọn mamọ. Eshare evo e vwa kerẹ eranko, eya evo e vwa kerẹ eranko, emọ evo e vwa kerẹ eranko. E vwa kerẹ eranko, kidie ayen te asan re ayen bi vughe ra na, kidie me ta na, ayen bi vughe ọro vwe ayen. Aye na bi vughe tanẹ ọshare na ọye vwọ yen, emọ na bi vughe tanẹ ọsẹ vẹ oni ọye vwọ yen. Oka tiọyena rere wo de ru oka na evun rẹ uwevwi rẹ orọnvwe, yẹrẹ evun rẹ orua kerẹ tanẹ wọwẹ eranko, wọwẹ eranko ro jẹ era vughe, e ke dje oka kẹ wẹ. Ọyena a vwọ ta ọyena nure na, kẹ orọnvwe efa e je fo tanẹ e ni evun rẹ akpọ rẹ eranko, nẹ eranko wọ mrẹ na, ọ rha vwo uruemu ọvo nẹ ro je vwe. Eranko wọ mrẹ na, ayen ihwivẹ de heha, ọnana she kẹ ohwo, ọnana she kẹ ohwo. Kọye Urhobo brise, a nẹ ohwohwo she kẹ ohwo, ọyen eha eranko. Kere o fori tanẹ orọnvwe dia, evun rẹ orọnvwe, wọ vẹ ọshare wẹn vẹ emọ ra ghwa na, ni tanẹ ohwohwo she kẹ ohwo. Asan rẹ obọ ọshare wẹn di kpotọ, obọ wẹn de gan o bi mudia. Asan rẹ obọ wẹn di kpotọ, obọ aye wẹn de gan o bi mudia. Ke mudia, wo obọ wọ chọ ohwohwo, ọ be dia tiọyen, ni kẹ e ki vwẹ kẹ ohwo vuọvo. Udugba rọ, ubrotata ko mu vwiẹ ohwo ọsoso. Kẹ a vwọ ta ọnana nure na, otọ ọfa be ka tanẹ, asan a de mrẹ tanẹ eha rẹ eranko o di rhi wene, e bi she kẹ ohwohwo, eka eha etiọyena ke mavọ e ke se, ọ be di eha eranko ọfa ruẹ, ọyena kpe eha rẹ ọrọdekọ vẹ eranko re, kidie eha ọrọdekọ vẹ eranko, eha ọrọdekọ vẹ eranko. Erẹ ọrọdekọ na, ọ chọn eranko na obo ro woma, eranko na yo ji muegbe rẹ obo rọ vwọ kẹnoma vwọ kẹ ọrọdekọ tiọyen. Kẹ e di riẹn eta, asan a de mrẹ tanẹ evun rẹ orọnvwe wa epha, a ria rhan ba yen, a da rhan ba yen, e gbe rhan ba yen, umurhabọ kọ ghwa phia. Ku wo tanẹ wo ke dje oka vwọ kẹ ọshare na, yẹrẹ wo ke ru ọshare na gangan, yẹrẹ wo ke ru aye na gangan. Ohwo ghwe ghwu, ohwo ghwe ghwu na, ohwo ghwe ke wa tanẹ ọke na, ọ dia eha eranko wa epha rhan ba yen, eha ọrọdekọ vẹ eranko, ọyen wa epha rhan ba. Mavọ wọ je te? Ọ ro wẹ gbanẹ ọ ro wẹ-ẹ? Ọ ro wẹ. Kọyensorọ ọ de dianẹ wẹwẹ ke emeghene ro muegbe rẹ orọnvwe, ọmọtẹ yẹrẹ ọmọshare ro muegbe rẹ orọnvwe, nabọ notọ so o, notọ so o, ọyen Urhobo brise, a nẹ ẹsosuọ ọyen nọ yen kreme buru rọ, notọ so o, wo ki vwiẹ reyọ. Ọmọtẹ na je mamọ, ọmọtẹ na je mamọ, o vwo oka ohwo rọ epha. Ọmọshare na je mamọ, ọmọshare na je mamọ, o vwo oka ohwo rọ epha. Nabọ notọ so o, ọ be dia tiọyen-e, wo ka viẹ idiekpọvwẹ ọke ọ cha obaro. Enẹna o mu ohwo, enẹna a ghọghọ, e broma, ohwo bi te ohwo ra vwẹ enẹna, ọ guọnọ kerhọ rẹ. Dia ọke nana notọ so, kidie wọ de ruẹ ame na nu, a sa yan ame, ohwo de yan ame te okpọri nu, ọ be ka herọ kọke da rẹ, kọke yena ko nọ tanẹ o rhi mu wene oka ame chọn. Ọyena ọvo rọyen. Kidie sorọ a da mrẹ tanẹ orua ọvo kọ wa kerẹ ohọnre, ohọnre ọvo kọye de evun rọyen, ogidi ọvo kọye de evun rọyen, eranko bi vughe ọrovworo, kidie sorọ, die ghwa eta? Obo re ghwa eta bi da nu wọ, wọwẹ kẹ ọshare tiọyen, yẹ wọwẹ kẹ aye tiọyen, emọ tiọyen, evun rẹ orua tiọyen, ogidi ọvo kọye evun rọyen. Obo eranvwe orua je no sua ẹsosuọ, eran na kọyen ke djobọte na. Ọ rẹ ẹsosuọ rọyen, eka rẹ ẹsosuọ, ọke wa ke mu orọnvwe na vwẹ obọ na, eka rẹ ẹsosuọ rẹ ohwo na dje kẹ wẹ, wo na ifi mọ ọvo, wo sa esi ni tan, me ta na kọ na. Wọ kọ ọmọtẹ, wọ vẹ ọmọshare na yan obọ. Wọ vẹ ọmọshare na yan na, o ji rhi tudo ra-a, ọ kpa obọ ghwiẹ wẹ ta be ra re. Wa vwọ yan na, ọ dike wa emu a de wa phia, ohwo rọyen ọ di ọran vwẹ wo dje, ke gbanẹ tanẹ ọyen oka rẹ ẹsosuọ tanẹ obo ri ke nẹ obuko rhe, eka ọke obaro, o ke yono. Yẹrẹ kẹ ẹbẹre rẹ ọmọshare na, ọmọtẹ na wọ vẹ be yan obọ na, oka ri gbe ro gbe, uyota evun ugbunu rọyen ọ vrẹ iguẹ ro de kẹ ohwo-o. Oyan rọyen fiotọ-ọ, wọ de vuẹ nẹ o kidia ko mudia, wọ de vuẹ tanẹ o jovwo ko ruẹ phiyọ phiyọ, ruẹ phiyọ, udu kọyen o vwo, ke gbanẹ tanẹ ọyen oka rẹ ẹsosuọ, o fo tanẹ wọ dia ọke nana kẹnoma, kidie obo ri ke nẹ obuko rhe, eka obọ, udu wẹn ka gba, ọyen ọvo rọyen. Oka ọfa ra mrẹ tanẹ e nẹ ẹsin ka ọke ẹsosuọ na, rọ nẹrhẹ eranko na ọ rhe vrabọ rẹ ọrovworo na, eranko na vwo jẹ era vughe re na, kidie ọshare na kọyen eranko na vwo jẹ era vughe re na, oka ọfa rọ nẹrhẹ wo ni so, ọ nẹrhẹ wọ ruẹ ame nana ro rhe we na, kẹ wọ pẹpẹ rẹ ganọ. Ọke ro wo vwo ru ẹyen, ọ de jẹ ọshare na ọke vwo ru ẹyen, wa ni biko ru, ọke kpẹdẹ rẹ obọ, ọmọtẹ na vwo ru ẹyen biko ru, ayan je kẹ vwẹ, o je vwe mamọ. Ẹsosuọ, ọyen kirobo ru rọ. Ọke ọnana vwo guọghọ phia yen, ọke na wọ ta, e, jovwo, ohwo nana wo ke mẹ na, me guọnọ ohwo nana-a. Kọ ọshare na kọ ghwa nẹ tanẹ, aye na kọ ghwa nẹ tanẹ, ọshare mẹ na guọnọ oka tiọna rẹ, yẹ kẹvuọvo, wo de divwi oma nu wọ sa ta-a. E, vwẹ obo ru eje yoma, obo ru eje yoma, oja rọyen wọwẹ ka riọ ọvo, ohwo ke nene we riọ-ọ. Mavọ wọ je te? Ọ ro wẹ gbanẹ ọ ro wẹ-ẹ? Ọ ro wẹ. Ohwo ro ke kpo orọnvwe, yẹrẹ wọ vwọ kare aye, dia ọke nana notọ so, notọ so o. Orọnvwe wọ mrẹ na dike eki, nẹ mi broma yan, mi broma rhivwi rhe. Wọ de ghwa yanran, wọ ghwa yanran re, kọyensorọ wọ nabọ vwo notọ so, oka rẹ ohwo wọ be ka rọvwọn na, oka rẹ ohwo vọ ọyen ẹgba. Wa nighe. Ovie agbaro, eta rẹ devil ta nẹ, a nẹ ẹguọnọ, kọ vwẹ digueru, ẹguọnọ, ẹguọnọ, me guọnọ, me guọnọ. A nẹ ẹguọnọ wọ mrẹ na, nẹ ubieta ẹne ọvo. Nẹ utuoma ubieta ẹne ọvo je rọ. Nẹ wo de ghẹrẹ ẹguọnọ gan nọ, o fi utuoma. E ja mrẹ ọnana vughe, rere ọke rẹ ẹsosuọ na, wọ vwọ riẹn obo ru wo muegbe rọyen. Ọyena ọfa rọyen. Igede ọfa wọ mrẹ ta nẹ eranko vwo jẹ ọrovworo vughe, wọ de ra reyọ eranko ọ ghwa ghwo, kidie me ta na, eranko rọ ghwa re. Ọyen Urhobo tobọ brise vwo. Urhobo brise ta nẹ, a nẹ ekidiotọ eranko, a nẹ ọ be yono. Ekidiotọ eranko, a nẹ ọ be yono. Jẹ wo vwo yono eranko ekidiotọ kpokpọ, a nẹ owian rọyen, a mrẹ wo die, ekidie a ta na. Ọke ẹsosuọ na, wo di nẹ ọshare na, ọ do vrẹ wẹn. Ọ de ọshare wọ vẹ ke se ru okugbe, dia ọke na kẹnoma, ọyen be ta na. Yẹrẹ aye na wo ka reyọ na, ko kpeke, ẹsosuọ na dia ọke na kẹnoma. E bi se yeri, otọ kọyen a de ta. E bi se yeri, otọ ọyen a de ta. Mavọ wọ je te? Ọ ro wẹ gbanẹ ọ ro wẹ-ẹ? Ọ ro wẹ. Kẹ a vwọ ta ọyena nure na, oka vọ yo ji fo ta nẹ e ji no so ẹsosuọ na, kidie ẹsosuọ na, ẹsosuọ na yẹ tuọ ota na, ọ diẹ arọ nu eyota na rẹ ẹsosuọ na, ọ de ghwa chọ ẹsosuọ na nu, kẹ nẹ ta nẹ ẹrua phiyọ rọyen kọ bẹbọ. Oka ọfa fo tanẹ wo ni so, kẹnoma wẹn, ohwo na wọ vẹ ka gbigbe na kugbe na, oka okọ vọ yọ la. Ohwo ro yoro owẹ rọyen ọke oghwe vwo, gbanẹ ohwo rọ ta nẹ owẹ kpọ ta yen ki yoro. Ọnobọ wọ nabọ no fiotọ, kidie Urhobo brise nẹ wọ vọ ruẹ de to ruẹ, to owẹ kugbe, a nẹ ọke oghwe kọye wo yoro. Ohwo na wọ vẹ bi muegbe oyan na, oka okọ vọ yọ la. Owẹ rọyen, ọke uvo yo vwo yoro gbanẹ ọke aso. But a ke me ta nẹ, me ta na, ọyen obaro, e vwẹ ọsẹ te ne phiyọ, e vwo bi ma wọ riẹn yọ, mẹvwẹ wan na ke ghwa riẹn yọ, me re mi ta. Talk don be too much. That na make me break am so, make you play music. Okay. As we wan enter.